Goden Dag, leve Lüüd. Hüüt will ik mi eerstmal recht hartlich bedanken för all de Rückmeldungen, de ik kregen heff. Disse Oort, irgendwat in Nett to stellen, dat is so sneller as de Coronavirus. Ik heff Trüchmeldung kregen ut Hamborg, ut Fulda, ut Frankfurt un toletzt ok ut Toronto, ut Kanada. Güstern stünn ik in Fohrstohl un föhr in Keller rünner un dor weer 'n nette Fru, mien Naver, schon baven. De seggt: Oh, Herr Grootkopp, hartlichen Dank för de gode Ünnerholung, de ik jeden Dag von Se krieg. Un nu is dat eenmal schon rund üm de Welt. Wenn dat weer hier trüch is in Preetz, denn meen ik, denn is dat eenmal schon üm de Welt gahn. Velen Dank dorför, för de Trüchmeldung. Hüüt heff ik hier wat mitbröcht un dat heet „Dat Prahlen“. Dat is von de Huusslachtung fröher un de twee Jungs ünnerhoolt sik doröver. Dat Prahlen. Korl Beckerow un Heiner Frick stahn op de Straat un strieden sik. Un jeder hett en deegten Schacht. Wi hebben güstern Swien man slacht, ik weer bi 't Slachten man mit bi, un du man nich, he, arger di. Will ik gor nich sehn, seggt Heiner Frick. Doch Korl, de deit sik wieder dick un fangt noch scheef an sik to grienen. Nu krieg ik Blootwust mit Rosinen un du man nich, un dat smeckt goot. Uns Swien weer as so'n Stark so groot. Mien Vadder seggt, dat weer gewiss, uns Swien weer 't gröttst in ganz Kuchelmiß. Doch Heiner lött sik gor nix marken: So groot sünd all uns lütt Farken. Denn süst mal unsen Swienstall sehn. Uns Everborg, dat is eerst een. Du, de is so snickenfett un rund, de weegt al över 1000 Pund. Un is veel grötter un veel glatter un is noch grötter as dien Vadder. Du lüggst jo, röppt Korl Beckerow un nimmt den Schacht un haut nu to. So'n groot Swien, as mien Vadder is, gifft gor nich in ganz Kuchelmiß. So, leve Lüüd, bit to'n nächsten Mal. Blievt gesund un hoolt ju fuchtig. Bit denn. Tschüss, tschüss.